ꞌNớ, khay đaư ꞌquáng thiến ꞌchí ꞌmá au ꞌmía ꞌmá ꞌlội ꞌmía ống mẻng ꞌlới. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌchí ꞌlẹo ꞌtẹ ꞌva ꞌsứ đi. Phản căn ók hả ꞌnọ, ꞌchí ꞌlẹo ꞌcốn ꞌphướng ꞌcốn phải. ꞌNọng ơi, chắng ꞌhuốn căn đê. Khay su lỏng đaư su nhẳn ꞌdệt ꞌtẹ a ꞌi. ꞌNọ. Đau gảy ꞌmá ꞌnọng ꞌnị đảy ꞌmá au ꞌnọng su pay. ꞌVa ꞌmưa ꞌnhắng táng đảy ꞌnọng ꞌchí a, tứ ꞌmá ái sam au khảu ꞌTan ꞌná máư. ꞌNọng ꞌnung ꞌcọ ꞌva ꞌsịn ái ꞌcọ ꞌcứ đaư ꞌnị ꞌtố ꞌvạy ái ꞌchí ꞌmá tứ ꞌmá ꞌlới ꞌmứng. ꞌMá sống ꞌnọ ꞌmá ꞌhọt ꞌcáu ꞌpi ꞌnọng ơi. Sống ꞌhọt ꞌcáu ꞌnọ hả ꞌlẹo. Đảy ꞌva au ꞌlẹo ăn ꞌtố ꞌvạy ꞌdệt ꞌtẹ a ꞌi ꞌnọ. Đảy ꞌlới ꞌmá. Ở ꞌnọng ꞌlẹo ꞌnọng ꞌcọ ꞌmuôn ꞌtới đảy ꞌnọng ꞌnhắng ꞌchí ꞌmí sam au khảu ꞌTan ꞌná ꞌnặn ꞌmá. Khay khua ꞌquáng ꞌkhọi ꞌnọ, nhẳn ꞌmá tỏn au ꞌcọ ꞌcáu ꞌlới ꞌluôn. ꞌPi ꞌnọng ơi. Nhẳn ꞌmá tỏn au ꞌcọ ꞌcáu ꞌlới ꞌluôn. ꞌThả mai ón ꞌchớ ꞌchí ꞌlội, ꞌchí ꞌnớ ꞌcọ ꞌmuôn ꞌhại. ꞌThả mai ái ngắm ꞌlới mết ꞌnọ ꞌchu thứ đaư. Tham ꞌdu tham ꞌmía hảư ꞌmắn chẻng ké ꞌnéo đaư ꞌlội đaư ꞌchí ꞌpá sống a, ꞌva ꞌchí sống ꞌmá ꞌnéo ꞌmá pên ꞌmía ꞌnọng ơi. ꞌLớng ꞌchớ ꞌmắn hák ꞌchí khổ thôi. ꞌVa ꞌnạ, ăn ꞌchí ꞌlới ꞌmá ꞌmí ꞌnọ, ꞌliệng ꞌngúa ꞌliệng ꞌquái, ꞌdiến môn ꞌnạ, ꞌdiến háy háy ꞌná, ong srăng sắc ꞌphạ, khỏm ꞌnạ sá đin hơi ꞌtứ ꞌva ꞌnạ. ꞌNọng ꞌpi ꞌnạ, ꞌchí ꞌnớ ꞌva ngắm lai chăn, ꞌchí ꞌlội lai chăn, ngắm pay ꞌnạ, ꞌcứn lăng, ngắm pay ꞌnạ sam bớc, ngắm ꞌcứn lăng ha bớc, ăn ꞌnị ꞌhại lắm ꞌnớ, ái ꞌnớ. Khỏm ꞌmía ꞌcọ ổ căn mết ꞌcứn ꞌnẹo. Ăn ꞌnị ꞌva ꞌchí ꞌlội. Lai chăn. ꞌChí ꞌnớ ꞌnạ, ăn ꞌnị ꞌcọ so phép ꞌva ải ꞌnọng ꞌchu phủ ꞌchu ꞌcốn ꞌnớ. Ải ꞌnọng, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌnạ, ăn ꞌnị ꞌhứ ꞌcọ báu ꞌchư ꞌhại siêng ꞌngúa siêng ꞌquái ꞌcọ lai. ꞌChí ꞌnớ, ải ꞌcọ chả hí. ꞌVa ꞌnhắng báu chả báu chế. ꞌNọng chảu. Ính đủ ꞌhêng ꞌmía ꞌquáng thiến đaư hảy ꞌchớ thôi. ꞌMía ꞌquáng thiến đaư hảy ꞌchớ thôi ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMía săn ꞌnạ, khay phua săn ꞌnạ, au ꞌmá hỉ ꞌmá tỏn ꞌcọ ꞌcáu ꞌlới. Chắng ái ꞌva đaư, chắng ái ăn ꞌchư ꞌháu ổ căn, ái ꞌcọ phát ꞌcựng video ꞌnưng ꞌcọ tham ꞌpi tham ꞌnọng bản ꞌmướng, ải ꞌếm ꞌpo ꞌme bản đắc bản chăm. ꞌVa đảy ꞌnghín ꞌquáng thiến phát ꞌcựng video ꞌnị, ꞌlội ꞌcọ đảy, báu ꞌlội ꞌcọ đảy, ꞌnớ đảy ꞌhứ so ý kiến ꞌnọng ꞌpi ꞌnọng ꞌnọng. Lai ꞌcốn ꞌcọ ý kiến ꞌcó ꞌhốm ăn ꞌnớ ꞌcọ ꞌhế, báu pên ꞌlội ꞌnớ. ꞌQuáng thiến ꞌnớ ꞌcọ ꞌpứng ꞌnọng ꞌlội ꞌquái. ꞌMí ꞌcốn ꞌnớ ꞌlội ꞌluôn ꞌhêng ꞌnạ, ꞌsịn ăn ꞌdiếng ꞌphá ꞌlịnh ꞌluôn ꞌnớ, ꞌmá ꞌviạk ꞌviạk ái, ái ꞌmặc ꞌcọ lỏ ái ꞌchọ ꞌva ꞌnặn. Ái ꞌchí ꞌlội, ái ꞌchí ꞌlội. Ái ꞌcọ tan ꞌnớ ꞌcoi. Ái đaư, ꞌmắn ꞌchí nhất trí ꞌva ái ải ꞌva báu. ꞌVa ꞌnọng ꞌtẹ, ꞌva chảu ꞌcọ ꞌcó ꞌtẹ, ꞌhọi ꞌcốn ꞌphắn ꞌcốn ꞌtẹ, ꞌnọng ꞌtẹ, ꞌvẹ ꞌlội. ꞌCọ ꞌmá ꞌcọ đi ꞌnớ, phủ ꞌmía ꞌmá ꞌnón ꞌlụk căn ꞌnớ. ꞌNọng ꞌlống đaư ꞌcọ ꞌva ꞌhế. ꞌNặn ꞌnạ, ꞌcọ hả nát căn ꞌhêng ꞌnặn ꞌnạ, ꞌcọ hả nát ꞌhêng ꞌnạ ꞌlới ꞌnạ. ꞌVa ái chén ꞌlội đaư ꞌchí nhất trí ꞌluôn. ꞌCọ ꞌchí ꞌnọng ꞌpi ꞌchái ꞌcọ ổ căn ꞌnớ ꞌva. ꞌNặn ꞌnạ, tứm hảư sam tay khảu ꞌnạ, ꞌmá ꞌsịn ꞌcọ ꞌva, ꞌmá ꞌnị ꞌnọng hắp hảư ꞌmá. ꞌVa su hắp phét ꞌlịnh ꞌchí ꞌlội báu nhá ꞌhứ ꞌlội ꞌlạ căn. ꞌNặn ꞌnạ, ꞌkhạy ꞌcọ ꞌhính ꞌmí ꞌcốn song ꞌlụk ꞌnớ, ꞌcọ ꞌchí phét căn ꞌhới ꞌdiếng ꞌvạy ꞌmắn ꞌnạ. ꞌMọt phém ꞌcọ ꞌchí phét ꞌlẹo ꞌhới. ꞌChí ꞌnớ ꞌlội ꞌlạ, ꞌcốn tó ꞌcốn ꞌlội ꞌlạ ꞌhới. ꞌChí ꞌtoi ꞌchưa ꞌchương ꞌdiếng sam au khảu ꞌnạ ꞌnị ꞌnạ. ꞌVa ꞌlạ ꞌnọng ꞌpi ꞌchái ổ căn ꞌmen căn ꞌlẹo, ꞌcọ ꞌva ꞌcọ nhất trí ꞌlẹo. ꞌVa ꞌnung ꞌva ꞌnăng căn ꞌlẹo. ꞌKhạy ꞌdiếng ái ꞌcọ ꞌhế ꞌmắn té ꞌnung ꞌmá ꞌcắm ꞌhế ꞌmắn ꞌnị ꞌnớ ꞌcắm ꞌhế đảy ꞌphạ ꞌmứ ꞌphạ phôn ꞌhế đảy ái ꞌchí ꞌmưa ꞌmắn ꞌnị ꞌnạ. ꞌMá ꞌpú ꞌchạu đảy ái chắng ꞌchí khửn ꞌmưa. ꞌTá ꞌmá ái đảy ꞌchặn ꞌnớ ꞌtứ ꞌhướn ꞌtáng ꞌmun ꞌtáng ꞌpông ꞌhế đảy ꞌcọ dản té bản ꞌchí ꞌmá ꞌhụ ꞌhế đảy ꞌnọng ꞌpi đảy ꞌmá đảy ổ căn ꞌlội nẳng ꞌcáu ꞌvắn. ꞌChí ꞌnạ ꞌmá ꞌkị ꞌcọ ái ꞌcọ ꞌmá ꞌnị đảy ꞌpứng ꞌmía ꞌpứng ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá đảy ái chắng ké đi nẳng su. ꞌCọ đảy ꞌtoi ꞌnặn đảy ꞌnguang ꞌtoi ꞌtẹ. Tóm tê ba sí. Tài cái tiết cam ấy. Đấy, rồi lại nó cho ông bánh cái đó ông anh đấy. Có mi mò, có mi mò. Cái này là này, nhất trí là sẽ này, là này, là cái đổi nổi cái bé này 80 kia đấy. Đây, này, này. Mình chỉ mà được chẳng mà mà. Bé tao cũng phải liều có lời cũng sẽ nổi đấy ạ. Này, nhà cái đấy này. Ô, bài nông bài năng tôi nó cần hai tí, hai nông ấy thì ăn hết rồi, hai hộp bia, ít cần thêm nó xương nói nữa nó mệt. Dép tê lo, cái hòm mà thả ai, ai sẽ ba tê, cái hòm cái hề, tính pha, ngắm ba ba đi. Thì có lẽ nó sẽ lóng phim mới đấy mà, sẽ tê có gì. Dép tê, tí nào nghe dép tê, khỏi tí lỗi tê. Ê tô phun bản phải tô, ê tô phun mương phải tô, quang kiểm dép tê. Nhớ cần phun của ai lóng phim nên nó sẽ tê có gì. Ô, mày cũng nó kho nó rồi, nó thả nó. Bác Hàm, bác Hàm, bác Hàm là đi áo cho nó cái có ổ cái nó mang tết này. Phim là đi mình mà chủ dép tê á. Các bạn tê mướn chú hùa chú đê. Hùa, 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 phải nói là bác ai đi. Mướn này coi nó thử bác, nó áo này nó tay, nó tay đời lành, nó cá mưa cá má. Được máy, lúc người ta gọi thế, được bắt tay, cắn. Nó vay học quay cùng nó là video chứ. Chứ mà hình mình như nói là lạy cá, của tay cá, bắt áo mèn mà nó. Đấy, không ngồi như thế được. Chị đó. Nha, chị nhớ chị cái lòng chị nhớ. Xưa nào đấy. Con nhé, con nhé. Thằng này nè. Tôi nhớ không có thằng này, hai đứa cả nè. Rồi, đâu. Con nhé, vẫn mới giữ, mới giảm hả, mới giữ, mới giảm ná. Trên máy. Không, máy. Trên đó. Máy. Cái đó. Má nó, cái nó, cái nào. ꞌPi ꞌnọng ơi, xin đấy. Bye bye nữa, Bye bye nớ, bye bye nớ. Chi kin chi nọng sắp cáu nớ. Au mưa báp. Pay báp. Ôi. Au mưa báp. Chí đảy mắn ná. Pan căn ót hả nớ, chơ đeo cốn phương cốn phải. Nó kêu nó ác thì phải cho tụi mua mất cái đấy, có tụi nó nông tụi này. Nó kêu nó tụi nó mà nó coi tụi cái mặt nó như nó. Thì cho tụi mua, các bạn mua, tụi mua, đổi nha, cho tụi mua. Các bạn tụi mua nó cũng tụi mua, nhiều là nó tụi nó đâu, khuyến cáo đó, các bạn mua khuyến cáo. Chắng muốn căn đế. Mắc đi nớ, cũng đi phòng khám, cái này, đây. Cái su lỏng đó, su nhăn chết tè á, ý nớ. Nhớ tính các bác, bởi bác, các bác, chứ mình phải tiến hành của mình, phải để các bác nó phía phủ cả năm đó. Má khay chuyện va nọng nọng thì nhất trí, cá bả mới coi cái nhất trí, coi ai à. Nhất trí là mất cái phát, nặng cái gì đi. Cái táng kia ổ căn nó hóa, cái này cũng đào gầy má, nọng nghĩ là má ổ, nọng su pay. Ba mưa nhăng táng đảy của nọng kia à, thứ má ai sam bao khảu tan ná mà ứ. Nọng nọng của ba xin ai của cái thứ đó này, có vẻ ai chân mắt thứ má gầy mưng. Nớ má sống, nớ má hót cáu, pi nọng nị. Sống hót cáu nớ hả, đeo. Ba hay bắt hầu đeo, ăn cái chết tè á, ý nớ. Đảy gầy má, thằng nọng đó, nọng có bon tới đảy nọng nhăng kia, mới sam bao khảu tan ná, nó má, tó kia ổ căn cái khỏi quáng coi đớ, nhăn má tỏn au cọ cáu ai luôn. Pi nọng ơi. Nhăn má tỏn au cọ cáu ai luôn. Thế tham ai, cốn cứ chớ chí lội, chứ là hơi cả muôn hay. Thế má là ai ngắm này mết nớ chú thứ đó à. Tham, đu tham mía, hàm mắn chảnh tết, đeo đờ lội là chí bớt sống à, va chí sống má, đeo ba mưa pên. Ba giếng Thái. Nhá nó vậy, đớng chớ mắn há chứ khổ thôi. Ba nả, ăn chí lội, ăn bó mí đỏ, liệng ngúa liệng quái. Tiên môn nả, tiên hay hay nả, ông sẵn sắc phả. Quám nả sẽ đi hơi, tức ba nả. Nọng pi nả. Chứ nặn nả ba ngắm lai chăn, chí lội là chăn. Ngắm pay nả, vưn lăng. Ngắm pay nả sam bướng, ngắm cứn lăng hả bướng, ăn nị hay lắm ná, ai ná. Khay má lo nớ, cọ hụ căn tang sửa đớ. Khong mía, cáu hụ căn mết cứ nẻo. Ăn vào đây, ăn vào đây. Hay là bà chí lội là chăn. Chứ này là ăn nị cả sáu phép, ai nọng, chu phủ, chu cốn đấy. Ai nọng, pi nọng đấy, mà ăn nị hư cả bó chứ hè, siêng ngúa, siêng quái cái này. Chứ này, ai cả chaư hí. Má nhăng bó chảnh, bó chế. Nọng chạu. Ính đu hên mía quáng tiên đó hảy chứ thôi. Mía quáng tiên đó hảy chứ thôi, pi nọng ơi. Mía sán nặn, khá khạy phua sán nặn, au má hí má tỏn cứn háu. Pi nớ chá nớ. Dặng ai va nớ, dặng ai ăn chư háu ổ căn, ai cọ phát cứn video nưng, cọ tham pi tham nọng bản mướng, ai ếm po me bản đắc bản chăm, va đảy nghín quáng khiên phát cứn video nị, lội cọ đảy, pá lội cọ đảy, nớ đảy hák so ý kiến nọng pi nọng nọng. Lai cốn cọ ý kiến cọ hôm ăn nớ cọ hê, cọ pên lội nớ, quáng khiên nớ, cọ pên chắng nặn ngúa lội quái. Mí cốn nớ lội đuôn nị ngá, sịn ăn diếng tá lịnh đuôn nớ, má viạk viạk ai. Ai mặc cọ đảy ai chọ va nặn. Mai cọ lội, ai cọ lội. Thế mà nhất trí con là cái ai nào? Cọ tán nớ cọ. Ai đảy, mứng cọ nhất trí va tẹ ai hả, va mứ? Va nọng tẹ, va chaư cọ tẹ, họi cốn phắn cốn tẹ, nọng tẹ, vẹ lội. Cọ má cọ nị nớ, phua mía cọ nón lội căn nớ. Nọng lống đaư cọ va tẹ, nặn ná. Cọ hả nát căn hịn nặn nớ, cọ hả nát hịn nớ cọ nớ. Va ai khiên lội đảy cọ nhất trí đuôn. Cọ nị nọng pi chái cọ ổ căn nớ va. Nặn ná, tứm hảư sam tẹ cọ nớ, má hứ sịn cọ va, má nị nọng hắp hảư má. Va su hắp viạk lịnh chư lội cọ nhá hứ lội lạ căn. Nặn ná, hảư cọ nhính mí cốn song lụk nớ, cọ chí pé căn hôi cốn viạk nặn. Mỏi pém cọ chí pé liêu hôi. Cọ nị lội lạ, cốn hảư tó cọ cốn cháo lội va lạ cọ chí hôi. Tói toi chư siêng viạk tam bao khảu ná nị ná. Va lá nọng pi chái ổ căn men căn lẹo, cọ va cọ nhất trí lẹo. Cọ nung cọ năng căn lẹo. Hảư diếng ai cọ hết mắn té nung má cắm hế má nị nớ cắm hế đảy phạ mứ phạ phôn hế đảy ai chư mưa má nị ná. Má pu chạu đảy ai chắng chí khửn mưa. Tan má ai đảy chăn má tưa táng mưn táng pông hế đảy cọ dản té bản tí má ngụ hế đảy nọng pi đảy má đảy ổ căn lội nặn táo vắn. Chớ nặn má kị cọ ai cọ mọ nị đảy pứng nọng cọ má đảy ai chắng ké đi nặn su. Cái đảy to nặn đảy ngoan to xe. Đảy cọ chí cắm hế. Ai cọ đảy đảy lẹo chớ au pên cọ đảy au meng nớ. Va nớ. Cọ nị nớ, cọ nị nớ. Cái này ưa này. Nhất trí là xe này, cái này là hai, cái nồi nồi, cái bếp này tám người kia đấy. Cái này. Mắn chí má đảy chắng má va. Vạy au pên cọ nớ đảy video chứ. Chứ má hứ pên nớ đảy cọ pên pay cọ mắn au meng mắn nớ. Đấy. Không ngồi. Nhất trí nớ. Nha, chí nhá chí nớ nọng chí nớ. Chí nớ. Cái này này. Cái này. Cái này. Bớt má dử má dám hả, má dử má dám nớ. Trên máy mà. Ao nè mà. Trên đó. Máy, máy. Máy. Đảy đó. Má nớ, má nớ, pên nớ. Cái luốc có vo nó cái nào. Pi nọng ơi, chí nớ. Bye bye nớ, bye bye nớ, bye bye nớ. Chi kin chi nọng sắp cáu nớ. Au mưa báp. Pay báp. Ôi. Au mưa báp. Chí đảy mắn ná.